In zeneise di Liguri do Cile che m'an offerto o pan doçe, o pan doçe. Scià me fasse i auguri pe tutta Zena, che pöi mi mando in sce internet a tutti i amici. Bueno, a Zena, tanti saluti a tutti, mi son de San Comban. De San Comban. E aloa, tanti auguri a tutti, bon viaggio e bon ritorno. Graçie, signor. Stemmo chì aspetando i zeneixi che vëgnan de là, che vëgnan a trovâ. A Santiago de Chile. Scì, che stemmo... Graçie. Ben, non è vero? Stemmo ben, megio che in Argentina. E megio che in Italia, perché là anche in Italia, scì. No stan ben, ma l'é megio che a Venezuela. Ah, no. Come? ¿Vio que declaró el Puma?